Senget dia le meu ngasang ema agu ende. Ho de manuk de ngasang te hang kolang. One mai mbaru bate kaeng, sondong bate toko, natas bate labar, uma bate duat. Ai one mbaru gendang de penti weki peso beo reca rangga walin taung. Nahi one mbaru bate kaeng dami bali ga, ai libur kilo kole ga. Takung meu ngasang ema agu ende. Nia porong one mai libur kilo ko penti weki peso beo reca rangga walin taung one mbaru gendang ai bantang kami. Le ata tua. Danit takung dami takung naga mbaru kami loang toko. Api kete natas labar uma bate duat. Nia porong te hang kolang meu ngasang ema agu ende bali ga. Nia porong nggo mose dami, one mai penti weki peso beo reca rangga walin taung ho. Ema hau naga mbaru loang toko. Neka manga dong du golo kue tombo dami neka manga dong kedulian. Nia porong one mai penti weki peso beo ngasang tua golo dami bali ga libur kilo kurit neka manga bambo cakong neka manga buruk manuk pening. Neka manga botang bini woja, neka manga mamur bini latung one mai te hang kolang ho. Nia porong kaeng kilo dami cai neho banis dani tuan neho ruang. Nia porong mose dami neka manga marik weki neka manga wel mose cirang neho rimang kali mose dami neho rimang rana kimpur neho kiwung mose dami neho kiwung tuak. Neka rojon toko neka manga bantan tuju neka manga nom lote toko. One mai libur kilo. Takung mangkong misi. Ema agu ende. Neka mati bato sauto nak datu aku saja. Eme manga ata beti nai ko segua kamping weki. Sampe bela peang le ho manuk te caka te adat de utebi. Ngondu toni sunggolo dugong. One waes laut. One lesos saen. Ho di manuk de libur kilo. Te hang kolang. Luar biasa ini. Ngaji itu. Mantap ini. Nia porong ami neka marik weki neka manga wel mose. Langkas haeng ntala. Langkas haeng ntala, uwa haeng wulang. Nia porong mose dami kaeng lino ho kakor neho lalong ngeta ngando, lempang neho tacik nai. Mese bekek penonton kau. Ita kan ciman. Pae kamane. Lencek ici weras lo, calang itu sih. Keren. Iya. Ema Don luar biasa. Iya. Ema Don, iya. Bali dia latang sanggen ata. Niti mulu jelema mas. Poli hitu ga? Yo. Diri, yo. Diri lima. Oh, lima, oh, oh, lima, eh. Lima, apa kakemu sebaik aku? Pakam bawas bae buang, ah, oh, ai, ah, oh, lima, eh. Diri lima. Diri lima. Mai bale na tacuan ka. Au, de. O, bolek loke, o, lima. O, lima, i. Yo. Yo. Hitu kole boca ge, Ema Don. Yo. Cala manga kole ata mopo ge pecing lite, yo, terkait barong wae yo. Yo. Barong wae du acara penti weki, peso beo, reca rangga, walin taung. Yo. Hitu kole ata perlu senget lami. Ata ya bae laku, aya ko anu. Yo. Bae taung laku tudak, barong wae, bae ku laku osong. One mai penti weki peso beo reca rangga walin taung hoon. One mbaru gendang, pokokna. Pung one mbaru gendang. Ai menggo taen mbaru gendang to, te hang kolang to gi. Benca taung lawa. Kut penti weki to gi peso beo, reca rangga walin taung. Nia kata di te ami roeng gu. Yo, ongga nggong ya tu la. Ongga nggong. Ya, ai penti weki peso beo go gi reca rangga walin taung. Neho ite bali a leso ga tong wie libur kilo. Le gula ko tong tite ga ngo barong wae. Barong lodok. Agu benta rewi ceki. Rewi ceki. Rewi ceki. Ngo one wa. Hau ite ngo one ya barong wae. Pakap gendang. Oh, apa? Yo, bagi tugas. Bagi. Oh. Hau cupun ngo barong wae. Hau ngo one lodok. Hau ngo rewi ceki. Tong. Lako. Lantik mengata. Oh, lantik meng. Pangga hitu, pangga hitu, oh, pangga hitu. Ongga nggong. Ya, sanggen taung roeng ita ga barong wae. Ata ibon ngo one lodok. Ata ibon ngo rewi ceki. Ai tong wie libur. Libur kilo. Yo, ongga nggong ga. Ongga nggong mai one mbaru gendang sampe wae. Hitu ngo one barong hukum. Ca manuk. Nia hitu, one mata wae. One mata wae. Oh. Pande cakat langkar le wae. Bagi, langkar le wae. Tudak. Tudak le wae ga. Denge dia le ende mori wae, ulun de le wain de lau. Ho de lalong cepang de takung ite ngasang ende mori wae. Ai tara manga mai ce ite gami, ai kudut penti weki gami peso beo kudut carang ga baling taung. Nggo mai dami wale ga ho de lalong cepang de kudut kembus wae teku, mboas wae woang, kudut lebo kala ga luar ati. Ho de manuk. Nia porong sangged anak pang olo ngaung musi, ite ngasang ende mori wae. Te ikin mose dise lemek lambau ne tu mai. Kurbi kole mose jengok lawe kut tela galang kete api. Nggo ite ngasang ende mori wae. Ho kaku anak dite. Laku. Nia porong pungu ne mei te neka mabatang lamba. Neka mangarong godong. Oh, manga na dere le ya. Dere, lima, oh, lima manga na kali. Dere ya. Dere lima. Oh, lima, oh, oh, lima, eh. Lima ya, apa kakemu sebaik itu. Pakam bawa suai buang ah, oh, aya, oh, lima i. Dere lima. Dere lima. Mai wale nata cuang ga. de. Oh, boleh loke, oh, lima. Oh, lima e. Terus. Ite mori ulun de le, wain de lau, ho de manuk de, takung ngasang ite ende mori wae nia porong kembus wae teku mboas wae woang lebo kala pung wara de mori. Nia porong tegi one ite ende mori wae nia porong mose dami lemek lamba one ca mai bikole mose jengok lawe kut tela galang kete api. Uli manuk. Nia porong one mai manuk. Takung ite bali dari kita langkas madan kita manuk ko bombong pesun. Tapa itu manuk ko langkar. Luar biasa. Mai. Coba juga leng ketemu sama hiang, iya. Hiang latang cai kole ya, mai londang ge. Raup lau compang. Ata kolen me bawa rebi ceki. gereng compang. Rebi cekion me lodok, cekion me compang. Eh, biasa ise ta. Gereng taung, gereng manga taung. Termas keor de. Ongkang kong ke. Cai one ya la tua golo ga. One tua lo, ayo untuk golo ga. Asa. Manga taung ge. Manga taung. Lawa. Sa kole ko. Kreng leme wae. Kole. One mai rebi ceki. Kole. One mai lodok. Kole, yo, mai. Nitu ga candu ga ta. Candu ga mami. Nitu ga. Paling longkar. Ruha ta, ruha mami. Yo. Denge dite ende mori wae. Senge dia dite ende mori ngasang ma mori lodok, lodok molo cecin ce nggitu kole ite matu wae wo bo ga rebi ceki. Nggitu kole benta ite ngasang ma lingko. Nggitu kole benta ite ngasang ende mori wae. Ho de manuk. Curu. Curu. Ho de manuk, de manuk te pande curu ite ho ruha mame, ho tuak lele curu ite. Denge dia dite ngasang ende mori wae, compang dari, natas labar, wae bate teku, uma bate duat, nggitu me ngasang empo. Ho de manuk, manuk curu. Ai nggo tong ga kudut libur, libur kilo. Ai diang gula ga kut penti weki peso beo carang ga baling taung diang gula. Lani de wo wali tong ga libur kilo tas mecam bendar. Nggo ite ende mori wae, ite ende ma mori lodok, ite ceki, ho tuak curu. Ho ruha mame. Rapi tu. Dere kole nitu. Ya, panga nggitu cander lima, pang itu cander lima, lima kali lima. Pun compang. Ya, lima. Itu yo tunggu tudak denge dite ngasang compang bate dari, natas labar, wae bate teku, uma bate duat, nggitu me ngasang matua ho de manuk de ngasang barong de ngasang compang kapu agu naka dite ngasang uma lingko nggitu ngasang ulu wae nggitu dite ngasang punya rebi ceki. Ai tong wie kut ngasang libur de kilo kut acer nao wase wunut wali ga one tong lalong bakok de lalong loces me. Neka manga ngantak paas me tong ga neka ma heso seko. Neka manga ngantak apa? Ngantak pa. Ngantak pa. Heso seko. One lote lonto. Lontok kata tembar kata. Nggitu kole ite ngasang ende compang, ma compang, natas labar. Lonto cama. Ende mori wae, ma lodok, nggitu me matuan. Neka ngantak paas me tong, neka heso seko. Ho de manuk. Curu. Manuk curu. One compang. Resmi nggitu. Onggang onggang. Tu dere ga. Oh, lima. Oh empoi. Wah manukun kapus. One bongkok de lontos tongga. Oh, aya, oh, limai. Seni. Renggas wale lawas. Mai bale datang. Oh, de. Oh, mai taung, oh, lima. Oh, lima itu. Benta ba kila tua ga. Onggang onggang. Seni Manggarai we. Ayo ne ga. Mai one mai apa ga onggang. Congkak ge. Congkak. Congkak. Ai naka iyo. Naka lo. Tua. Congkak ge. Itu dia. Oh. Oh, yongko i, yongko nga. Yongko. Nanti ba king ge Moria. Ape so beo ga. Oh, ya, ongko kuit ge. Itu ongko le libur ge. Emang Lebih ga. Libur. Muncul libur. Libur kilo ga. Itu libur kilo takung, teing hang kolang de empo. Oh. Neteng mbaru ge teing hang. Neteng mbaru. Olong lakon itu bendar itu pong ne bergendang. Tu lakone bendar ga one mbaru bate kaeng dite ga. Sondong bate toko. Itu teing hang ema gu nde. Senget dia le ngasang ema gu nde. Ho de manuk de ngasang teing hang kolang. One mai mbaru bate kaeng, sondong bate toko, natas bate labar, uma bate duat. Ayo one mbaru gendang de penti weki peso beo reca rangga wali ntaung. Nage one mbaru bate kaeng dami bali ga, ai libur kilo kole gam. Takung me ngasang ema gu nde. Nia porong one mai libur kilo ko penti weki peso beo reca rangga wali ntaung one mbaru gendang ai bantang kami la tua. Dani takung dami takung naga mbaru kami loang toko. Api keteng natas labar uma bate duat. Nia porong teing hang kolang me ngasang ema gu nde bali ga. Nia porong nego mose dami, one mai penti weki peso beo reca rangga wali ntaung go. Ma hau naga mbaru loang toko. Neka manga dong du golo kep tombo dami, neka manga dong kedulian. Nia porong one mai penti weki peso beo ngasang tua golo dami bali ga libur kilo kurit, neka manga bambo cakong, neka manga buruk manuk pening. Neka manga botang wini boja, neka manga mamur wini latung one mai teing hang kolang. Nia porong kaeng kilo dami ca nego banis, dani tua nego ruang. Nia porong mose dami neka manga merik weki, neka manga wel mose, cirang nego rimang kali mose dami nego rimang rana, kimpur ne mose dami nego kiwung tuak. Neka rojon toko, neka manga bentang tuju, neka manga nom lote toko. One mai libur kilo. Takung mangkong mise. Ema agu nde. Neka mati bato sautunak data ko sego. Eme manga ata beti nai ko sego kamping weki. Sampe bela peang le ho manuk taca kate adat de te wie. Ngon toni sunggolo dugong. One bae saud. One be sosial. Ho de manuk de libur kilo. Teing hang kolang. Luar biasa ini. Ngaji itu. Mantap, eh. Nia porong ami neka merik weki, neka manga wel mose. Langkas haeng ntala. Langkas haeng ntala, uwa haeng wulang. Nia porong mose dami kang lino ko kakor neho lalong ngeta lando, lempang neho tacik mai. Mese bekek penonton kau. Ita kan ciman. Paling aman. Lincik ici weras lo, cala itu. Keren. Iya. Ih, Ma Don luar biasa. Iya. Ma Don, iya. Wali dia latang sanggeda. Miti mulu jelema emas. Kalau gitu ga? Iya. One mbaru gendang ga? Turak mbaru gendang ga? Itu bawa tong wie hio, tong wie. Diang, diang. Diang gulang ga? Ungkang gong tuan. Ne dia dite Mori Ngaran. Senget dia dite ngasang empo. Natas labar, compang dari, wae bate teku, uma bate duat. Gitu kole bongkok bate lonto. Rangga mita. Bongkok bate lonto. Rang? Rangga. Rangga. Rangga kaba. Oh, rangga. Ai peang para di ela penti weki peso beo reca rangga wali ntaung. Nia porong one mai penti weki peso beo reca rangga ko, nia porong sangger pong dami rincik koe icir weras. Nia porong pong one kopi kami weri, one boja weri, one latung kami, nia porong neka manga lando bakok. Nia porong meu ngasang ema gu nde, meu ngasang ceki, balengan neka goro bongkok, neka gege leles, neka langgar bantang, neka manga larong ri. Iwa para di ngasang ela penti weki peso beo pang runga musi pisa panga meu. Nia porong sangget anak neteng bendar kali ga neka manga merik weki, neka manga wel mose. Gitu ite ngasang natas labar, compang dari, natas labar, uma bate duat. Titong ngata kos anak, palong ngata dia. Ba para de ela penti weki peso beo. Reca rangga. Wali ntaung. Wali ntaung. Bolek loke baca tara. Itu bengkesnya. Ngon toe senget leu ngasang ceki. Toe senget leu ngasang rangga bongkok bate lonto. Toe senget leu compang bate dari, wae bate teku, natas labar, uma bate duat. Ngon toe lumak batu imbau ni tama toe bikole mose, toe dengok lawe, toe tila garang, toe kete api. Mau manga batang lamban, manga dong ko dong penti weki peso beo. Manga dong du golo, manga dungket du bea, tanda peang hatila. Lemar pas hatila, kipesang. Somba Mori Ngaran, somba me ema. Gitu ite ngasang rangga eta bongkok de bate lonto. Senget dia ite ngasang compang dari, natas labar, wae bate teku, uma bate duat. Ai penta na de ngasang ela penti weki peso beo reca rangga wali ntaung, nia porong kembus wae teku, mboas wae woang, lebo kala pong, wua raci weri, neka rawa ke, neka manga melos. Au. Neka manga bambo cakong, neka manga buluk manuk pening. Nia porong sangger pong dami ngasang sampe pisa bendar one beo ho bali ga rincik koe icir weras. Jadi buat sangger pong. Neu ngasang ema agu nde bali gau le. Titong ngata ko kami na ca palong ngata dia. Neka rawa ke, neka manga melos. Ba para de ela de penti weki peso beo reca rangga wali ntaung. Nego poru la urat lang peang lekang salang. Hitu ya, weh, luar biasa ini, Pak Herman. Terima kasih banyak. Kemudian mungkin ho terakhir one sesi ho ge, Ma. Ai ma caro terus one apa, one tombo torok so, wura agu ceki. Si wura so, si Wura, ceki sema tua, sende tua. Atau pamble? Pamble. Wura, cama atas ngasan, ceki cama. Oh, cama. Cama. Oh, gitu. Itu pe. Takung isi ema tua, tai ga nggo, takung ceki. Eme wura de ata mata, ata poli matar pa. Poti gi. Eme ceki ga takung ceki, berarti teing hang si ema tua. Ema tua atau pamble kole? Pamble, pamble. Keturunan dite. Itu yot nggo takung ceki ge, takung mangko mese. One peti meki peso beo. Reta rangga paling tau. Ceki. Wura situ ga ata, Ata poli matan. Poli matan. Cala ceki kole ata poli matar kole? Cama tau. Cama tau. Oh, gitu. Itu Itu sebuah apa sih itu? Baik, bo ge, Ema. Terima kasih banyak. Yo, itu lah, yo. Karena bo apa, yo. Pamainain ko laku, yo. Ngasang anak, yo, dite, yo. Wali di alak, yo, sana, yo. Ngai tukang ingat dite, sendol dite, bo, yo. Kita reding, yo. One amis sangge pecing dite, kudu tombo reding pecing tan. Reding tang pecing dite. Kudu rokot se tombo. Kudu rokot. Adat. Neka hemong gu mamur. Neka hemong. Mamur. Mungkin manga apa, mungkin pede, mungkin, iya, ata lawa, anak, iya, one temu tana. Situ pede lawa, pangorong amusit tang lino. Iya. Neka manga pede repi, neka manga apa? Neka manga pede repi, kang lino. Neka lage sake. Eme lage sake de hemong pede se ema tua. Hemong pede ceki. Neka hemong gu mamur. Neka hemong gu mamur adat. Bau na gu meden kental lino ho. Ai adat ho'o mesen adat tu. Eme toe takung hang kolang ngasang ceki, tuntung helang data. Bolo tuntung helang data. Kuru mese bekek penong cenggong ditu, neka manga pede repi, neka lage sake, neka manga mamur agu hemong. Mbater siame, serong dise empo. Luar biasa. Iya. Itu sebuah de ema, iya, ase kae wan koe etan tua, one temu tana Manggarai, ata mau manghi agu naring dami, gana lonto cama dami, aku agu Ema Don, iya, ata mulu julu mapelas. Dot bokong boa, one, soho di tibu. Iya. Tegi agu bengkes dami kerja poro ma, neka ro puno os tong bokong. Iya. Lebe le, iya, lepas, lepas. Jadi neka tu puno os, wawa na asi, na wawa. Sale-sale tae sigi, awo-awo jaong, lau-lau, katu sangger ka agu lele-lele. Kut pecing taung sangged weki ga, bae taung sangged ase kae agu mopo taung sangge lawa one temu tana. Kudut mongkot le lonton lino onggrolon. Ce bo kut cedek polik loki baca tara langka sendal urang-urang. Lewe le, depas sena. Ca ratus sempulung taung tili lestan ne misi bilang morde. Hitus bo reweng cegewek, agu-agu eto namanya. Iya. Ema Don. Wali dia aku le bo, pamenan. Yo. Poro ma ite kole Ema Don ga. Poro ma olon terus dite apa itu? Yo. Kukut ruku gua, Yo. Haeng sake ho. Kuta, yo, haeng hidup lah. Goyan. Yo. Ai ne waku mose daku mama. Cai presiden nolo. Yo. Kapu guna kala aku. Kapu presiden. 100 tahun. Sale gereja. Poli gitu. Gubernur, resmi sekolah ke Basemi. Ho ki. Betul. Kilon, kapun. Luar biasa. Mungkin minggu musi ya, cumang kole dite ya, iya, Ema Don. Iya. Kita co'o sa kapu presiden, mas, iya, co'o sa goet. Iya. Co'o sa goet kole kapu gubernur. Iya. Mungkin, yo. Nas di situ. Yo, ya, yo, ya, pakai pengasang, yo, episode. Yo. Untuk latang lama leso ho bo ga, mungkin, yo, untuk sementara, yo, yo, gitu. Jadi, ya, apa dia? Yo. Pamenan, terima kasih, Cek. Terima kasih.